ऑर्केस्ट्रा ऑर्केस्ट्रा ना होत रहा। ना, नहीं, कहाँ यार, तू गाड़ी में होता। अभी और उठाओ यार, जरूर है। अरे, रवि, जब देखा तब कहिए कि हमार नाती बड़ा अच्छा बा, गाँव डंका पीटत रहा। का हो रवि? हाँ, का बा? तोहार नाती बा यार, चोरवा साइकिल लेके चोरा के भाग गा। का बात कहत है राजू ने के? ऊ यार 3 दिन होइ गया है, अपने घरे चला गया है, और तू कहता चोरा लिए बा। अरे यार, साइकिल चोराइ के लेके, तू कहता घरे गा बा। वो हमरे आँखी के सामने चोराइ के ले गया, तू कहता 3 दिन से घरे गा बा। अरे राजू ने के चोराइ के लइके गा होत त इहें लइके होतइ, कहाँ लइके जातइ ऊ? तो यहाँ ना लाइस तो कतौ बेच दे होए। तू चोर है, तोहार नाती वो चोर है। हम बता दीन, फालतू हमसे बहस जिन किया। हाँ, फालतू बहस करे के। ये देखा, या साइकिलियो लइके आइ गया। का रे नितिन भाई, साइकिल कहाँ से लइके आए थे? उहीं खड़ी रहे, लेके चला आई। तैं का करे लेके चला आए फिर? ससुर ने कहते, इतनी देर से आया, फालतू बहस करता, हमसे बेइज्जती करता हम आए। तो हम का पता के गया था ये? लइ जा, पहुँचा के आओ। सार, जिंदगी में पहली बार चोरी के वो पकड़ा के, का सीन है? का हो नितिन? अरे कुछ ना, बस ऐसे। कहाँ तू हियाँ? अरे हम तो यार गर्मी की छुट्टी भरे जाती है अपने नाना के यहाँ घूमे। चला फिर घर, हमहू चली। तू कहाँ? हमहू बस ऐसे जात रहे। अब चली जाए, कहाँ हमन गलत? अब चली। चला। कौन नितिन, स्कूल स्कूल ना जाते का यार? अरे यार, तोहार छुट्टी भया, हमरो स्कूल में छुट्टी भया है। और सब ठीक है ना? साइकिल पहुँचा आए? हाँ, पहुँचा आए। ससुर मारे बेइज्जती करा दिया, नहीं देखे, सवेरे सवेरे हमार एकदम आज बेइज्जती करा दीस। कहो तू कैसा आया? अरे नाना, हमके गर्मी छुट्टी होइ गा, चली घूम टहल ली। चला ठीक है, आइ गया, दोनों ये पंप लइ ले और जा खेते म बिछावा पंप के, सींचे के है। ना, तू चला। अरे, उसमें का, तू दोनों पंपिया लेके चला, हम पीछे पीछे आवत ही। का तू अउबा? चला तू साथे। साथे ना आया, तू चला, हमका कुछ काम है, कइ ली, आवत, चला चला। जा जा, दो जने पंपिया लइके जा। चला यार, नहीं आ पाए। ऐसे आओ, ऐसे काम, काम है। बे रेडी स्टार्ट। और हो तो रही, ऑर्केस्ट्रा ऑर्केस्ट्रा ना होत रहा। जानी सा यार, तू गाड़ी में होता। पइपिया उठाओ यार, गरुवा है। अरे, और एको गाना उना गावा यार, मन ना लागता है। गावा यार, तू बढ़िया गावत है। कौन गाना? भगवान तो हाँ यार। है ना, वो ससुर में बार से देते हैं, दो चार लाला। वो है ताव। मरवा एक है यार। अरे, अरे, देख, उठाओ। मैं इतना कथी है? मैं कहे ना, बताइए, आए ना। हाँ। बिछावा। हाँ, यार। बिछा है का? हाँ, माटी ओटी राजा टाइप में बना रहे हैं, माटी ओटी लगवाए देहन। ना ना भाई, पाइप लाइ चल के कबाड़ी के बेच दे भाई, सही। सारी का। अरे, लाग गए। आ, लाग गा। आ, लाग गा। क्या लइटिया चली गई नितिन? कइसे लइटिया चली गई फिर? क्या करी, अब चली गई। बहिया में कसी के सइयाँ। ससुरी कहाँ है बेटा? ना जानता है? हाँ। अबे यार, लइटिया है ना, तब तक यार तू ले आओ कुछ खाए पिए, बहुत तेज भूख लागी है। हमरे लगे भाई पैसा ना, नाना कहे रहे ना बे, का आवत ही, अउबो ना भेन। अरे यार, सुन रहे, नाना यार लहसुन वहसुन भरे, ई नोच वोच के रखा है, 10 बोरी रखा जाए, एकाध बोरी उठा लइ जा, बेच दे। कहाँ डरात है तू? कहाँ डरात है बे? कल ये साइकिल चोराए रहे, बताओ त तुरंत यार। बोरी तू ले जा, घर जाला, मोर एकाध बोरी उठा ले जा। तब तक जल्दी कम निराले लइटिया तो जा ले भाई। हाँ यार, ठीक है, कहाँ गायब कइ दिन नाना के लहसुनो है। अरे यार, इतनी देर होइ गइ, नितिनवा कहाँ रह गा ई? का यार, इहो लागत है सार एकदम दोगला है, अपना अकेले अकेले खाए पी के चला आए भाई सार। पता ना कहाँ रह गया साला, इतनी देर भूख लाग गया, इतनी दूर से आए हैं। पता ना ई सार कब आए, एकदम इहो। अरे यार, कहाँ रह गए रे बे? अरे यार, एक बोरी लइ गे। हाँ? वो कम पड़ि गया, फिन आए, दूसरकी बोरी लइ गे। अरे यार, लहसुन कितना सस्ता हो गया, एक बोरी में तो आना अब। तब काम एक लगे आए। बस ये ठंडवा लाया। हाँ। दुई बोरी में तो कहीं एक ठंडा मिला। देखा था कितना ठंडा है, यूपी का है, यूपी लिखा है, 350 ठंडा। देखा लइटिया आइ कि ना यार, और आइन का है ना नाना अभी? पता ना कहाँ मरा, कहाँ ससुर मरे रह जाता। अब हमहू चला जाबे। बड़े नोखे मिला है। ये क्या ठंड हो? ये का करता है भाई हियाँ? का करे भेजे? अरे, वो हलिया बिछाओगे, हलिया का करे बिछा दे? हमका का पता, ये भी ना कहे, हम सब चलत तो आया ना, तो हम सब का करी? बिछा ले। अरे, तो हलिया बिछावे के, तो सबके इतना दिमाग नहीं है। अब लइटियो गया, का करी? बड़ा है तू सब। जब देखा तब बिगड़त रहता है, कमो करा, बिगड़बो करबा। कहे, ये ठंडवा का क्या, पैसों का क्या तो नहीं है? ऊ बताई, एक बार का कहत है, ये लहसुन तो आप बेच के आए हैं, जो 10 बोरी रखे रहे, में से एक आध दो बोरी बेच ही आए हैं। हाँ? ले, करिए तो हम लहसुन वो बेच गए। बेच ही आए, हम का करी? अरे ससुरा, मरबे गाँवन में तो सबको चोरी उतारू रहत है हमेशा। मरबे गाँव में इतनी बढ़िया बनी बना इज्जत, मरबे खराब कर जावा। चल भाग, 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 दोनों मिला। भाग बे, भाग।